ठीक है। ए, कर थन देखी ने चले रो थन। देखी ने थने सालनो पड़ेगा, अटे। अणी सरजमी पे थने देखी ने सालनो पड़ेगा। हाँ, मोटे आदमी आई रो, तरसो होई ने निकला। आइन भड़के रो मारे जो। क्या यो कोई रोड ते खरीद लीदो कई? आपणे अपर रोड है वो। हैं? हाँ? जमीन का कागज है बाबे। यहाँ क्रॉसिंग मोड़ लागे तो कोई भले केरो भी हो, भले कलेक्टर का नी हो। तो क्रॉसिंग मोड़ रहनी थी, सबने एक दूसरे की भड़कावा रो अधिकार है। देखिन सालनो भाव तने, देखिन सालनो, गलती मान। अब्बा ओ, गलती मान। मारती, ए, भी सली गया देख, तन छोड़ावेगा कोण अबे? अबे तन मारती कोण वंचाए रे? मैं कोई इतको नी छोड़ी दो लेगा तने। बाया कैसे सड़े रो कर ते? ए, मारती तो मगजमारी बाया कर कैसे सड़े रो तू? इधर, इधर। परमात्मा ने हमजाओ के मु कुण हूँ। कि बादी मत वार ने सोच रही, कंड, कंड ऊपर करो कर। थार ऊपर। घेटी, घेटी और तो दे दूंगा घेटी। घेटी छोड़। नहीं छोड़ूंगा जा। घेटी छोड़ दे। नहीं छोड़ूं। फेट छोड़। बुशर्ट कैसे पकड़ दो रे? आ तू गयो। आ तू मरेगा। मुंह। एक थप्पड़ में तू कक्का बारखड़ी बोलेगा आज। कक्का बारखड़ी? हाँ। या पट्टी पावड़ा और को मुंडो है क्या? हाँ। इने मसूरी ने मुंह के पट्टी पावड़ वाले दूंगा। मुंडा पे कैसा सही रो कर तू आगा गावरा डांडा सड़ले अतरी फसल उगाई रही थां मुंडा पे। तेरा रे अतरी गलतफहमी, मुं बिल्कुल भी बर्दाश्त नी कर सकूं अतरी गलत बात। तो मोरा नी, मोरा को तो हाथ पकड़। आज तू मरेगा, एक मिनट में नी बंदा भेरा वेगा अटे। तलवारा सालेगा, तलवारा, तलवारा। घेटी, घेटी यूं। यूं घेटी काटेगा थारी, देख तू। अबार एक यूं, नाकी ने यूं। मरसा ना एक दिन खाई जाऊं। बुला। एक मिनट में बंदा भेरा करूं। बंदा ना बुला आज तू। तो थारी बारी बंदा मोबाइल बुला। कई है? मोबाइल के चल गयो? ए गरीब आदमी, मोबाइल भी ले, अपनो ले यूज कर, पर बुला तू, बंदा बुला दे। गरीब आदमी मत के, आईफोन राखूं, खोई गयो या पड़ी गयो, दान दई दो बार। वो बार बुला, बंदा बुला। लोकेशन कई है? हाँ, ठीक है। हेलो, सुमित, फटाक ती न्या आई जा यहाँ, मैं न्या, न्या, आपणे मारा स्कूल पास है। स्कूल पास आई जा, स्कूल पास है। लड़ाई भाई, ये फटाक ती आई जा, तुरंत लट लेन। अबार वो मेरा में लट नहीं लीदो, मैं होरी पेरो। हाँ, उला जे। दो चार जणा लेन आवे अंडे। कां दो चार कां? सुमित, दो चार जणा ना अंडे लेई आणो है, या आदमी ने भी ले जाणो पड़ेगा यहाँ थी तोकी ने, चार टांगा तू पे। एकलो आई जा, कई कोनी, हर दिन बीट रो आदमी तोकीन भेज दांगा। आई जा। कटियो फोन। अबे देख तू। बंदा बुलाई रो तू यूं? हाँ। रुक, बंदा बुलाऊंगा अबे। हे, हे, हे। बंदा नी, बंदा कह रो, मु बंदा बुलाऊंगा मु। बुले ले। कई, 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 मने। खून में तेरी मिट्टी। हेलो। हाँ, फटाफट आई जाओ। लोकेशन मु सेंड कर रहा हूँ थाने, फटाफट चार पांच बंदा ने भेरा करी ने आई जाओ। कोई न मले तो तू एकलो आई जा, पर आई जा। आ भड़ाकी। या लोकेशन सेंड। अब तू ताकत मत बता मने। ताकत मन मत बता तू। कर ले, प्रैक्टिस कर ले। प्रैक्टिस कर ले, मन प्रैक्टिस करे, जरूरत भी नहीं है। अब तू रुक। क्या जई रो, नहीं रो क्या? रामो लेणो पड़ेगा मने, थक गयो। लड़ाई तो वई रहेगा, आज मुकाबलो वेगा खतरनाक। ए, पराई जमीन है। मन तो घणो बुरो मारूंगा, मुं जमीन में गाड़ दूंगा जिंदो। मने, तू जमीन में गाड़ेगा? हाँ। जमीन में तो निकल जा पहला तू। ये जमीन में तो निकल। संपल, संपल बताई रो तू, मन लोकल संपल बताई रो। ये लेटरिन का चप्पल। ए, ओरिजिनल चप्पल है, ओरिजिनल क्वालिटी स्लीपर चप्पल है। फटाइन कई पड़ी गई गाल पे, गाल ये रो, ये वही आता रो। तू जाणे नहीं रे मने, मु कौन हूँ? परमात्मा शक्ति दे। ए, आज ते गलत आदमी थी मुकाबलो कर लो। तू भी जाणे मने कई? तू रे क्यां करे? रे क्यां तू? मंदसौर सिटी में रहूं, मंदसौर। मंदसौर में आइन मारूंगा थाने। मंदसौर में बीच चौराहे पे। मंदसौर में कई आइन मारेगा तू? मंदसौर में कई आइन मारूंगा, वो बताऊं तो थाने। मंदसौर में आई तो जा, फेर माती आवे कई से, कई यूं बताई दे तू तो मने। हाँ, चार बस जणा लेने आजे। बस में बहिना दूंगा। अगर मैं मंदसौर में बुआ जी नहीं पना वेता नी, तो यहाँ जिंदो गाड़ देतो बाहर। कशा बुआ? गुड्डी बुआ। गुड्डी? ए! बुआ, हाँ। गुड्डी बुआ। गुड्डी बुआ के? हाँ। हाँ, कई ज्यादा लोड लेवा वाली बात नहीं है। का? चार मकान छोड़ीन पांचवो मकान वणा रो है आपणे अनीस कॉलोनी में। अच्छा? आपणे मकान वाली लाइन में थे मकान। हर मकान में कई? हाँ, ज्यादा लोड मत ले तू। कई बात नहीं, नयो प्लाट लीधो ना, मणी प्लाट में गाड़ू तने, देख जे। प्लाट की कई तो बात करो तू? को टुकड़ा कई कर देगा मारा प्लाट, तू मैं दीदो वणा ने। सीधो के? वणा ने मेरे देखो प्लाट। प्लाट ले रू मु, वां तन मारूंगा देख जे। वां कैसे मारेगा? हाँ। प्लाट कोण दई कोण रो वणा ने मेरे, वणा ने प्लाट मैं दीदो है। अच्छा, कतरा में दीदो? 5 लाख में प्लाट दीदो। लूटी लीदा। लूटी लीदा कैसे कह रो कर, 6 लाख रो प्लाट 5 लाख में दीदो है, आपणे व्यवहार वाला है आंटी। अच्छा। मेरे वाली जमीन के लिए? मेरे वाली, अरे मेरी चारी मेरे जमीन आपणी है वा। अच्छा। चारी प्लाट आपणा है। अच्छा, कतरा में देणो? साई रो प्लाट, साई रो कई? हाँ। प्लाट मिल जाए तने, 6 लाख में प्लाट मिलेगा पूरो। 6, 6 नी, 5 में वात करती होवे तो डन करूं। 5.5 थी एक रुपयो कम नी लूंगा। ठीक है, 5 50 में डन। नी लूंगा। 5 50, 5.5 में। देखो। 5.5 में ठीक है। डन है? दई दूंगा, पर तो दोस्त मत बना तू मने। धीरे तमीज से। तमीज थी बात कर ले तू, तमीज थी रही ले थोड़ो। अबे, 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 ठीक है। ध्यान राखी ले, प्लाट लई लो के मारो। हाँ। ठीक है नी, डन है? डन है। भाटा भूटी तो नहीं पड़ेगा प्लाट पे? भाटा भूटी? हाँ। बिल्कुल प्लेन प्लाट है पूरो। ठीक है, तो किलो दस पे आगा वहाँ। तो ओके, ओके, कोई नहीं है, तीन चार जणा और भी बैठका है, प्लाट लेवा थे, वणा ने दई सकूं मु। नहीं, नहीं देणो, मु लूंगा। हाँ, तो साफ कर लीजो वने। ठीक है, कर लांगा साफ तो। और मारी बात सुन ले तू। कई? बाई साइड वारो प्लाट थन दई दो मैं, अबे डन है पूरो। ठीक है। हाई पत्री? हाई पत्री एक दो दिन में करावांगा, करे इन। ठीक है। हाँ। कंप्लीट है क्या? कंप्लीट है। तो अब मारी बात सुन ले तू। हाँ। प्लाट लाट तो दई दो मैं तने। हाँ। कदी भी मंदसौर में आई जा तू। हाँ। आपणे घरे चाय पीने आजा। बिल्कुल। पूरी फैमिली लईने आजा। बिल्कुल। हम मेरी बात करे। ठीक है। बिल्कुल। हाँ। कई? बाकी गुड्डी बुआ अतरी देन जमीन तो? हाँ, अतरी अतरी जमीन है, पूरी बरोबर है। कम ज्यादा नहीं सावे। और कई तो घरे सब बढ़िया? बाकी सब बढ़िया है। आनंद मंगल? सब आनंद मंगल। ओए। क्या, क्या, क्या? कोण है रे? कौन है? ईश्वरा कौन थारा वारा है कई? अरे, यो तो आपणो बंदा आई गयो। जो है, चलो। ए, अरे। ए, सुमित, रुक, रुक। बात तो सुनो। ए, ए, ओ, जैसे ही वो लड़ा मंडी जाए तो बकरा की ने। का लड़ी रहा यार। ए, लड़ा मती। अरे यार। ए, लड़े जा, कई बात नहीं, लड़ाओ। ठीक है, चलो घर चाय पिया। चाय नहीं पीऊंगा मैं। पीनी पड़ेगा। चाय, यार। पीनी पड़ेगा। बाकी चलो। चलो। कोई कह रहा। कोई कह रहा है।